رمضان شریف نا بابرکت انگا دے تے گدرینگار، لیکن مہنگائی ٹی ہچو کمی متو۔ دا مہنگائی نا وجہ آن ہر طبقہ فکر ئنا مخلوق کافی پریشانی نا سامنا مننگ ٹی ءِ۔ تہ ایلو کنڈآ کہ رمضان شریف ٹی اوتے مختلف آ گڑاتے ہلنگ ٹی ہم کافی دقت مننگ ٹی ءِ۔ اوتیٹی کرے طالب علم آک ہم اوارو۔ ببو نن تون گڑاس ہیت و گپ کریر، مخلوق اوتا ہیتاتے بنفن نمے۔ داڑے غربت نا بھاز شکار ءِ، داڑے مہنگائی نا طوفان بسنے، نت ئنا حوال اٹ، بورہ نا حوال اٹ، سی ئنا حوال اٹ، ایلو قصاب آتا حوال اٹ، سبزی نا حوال اٹ، کل بھاز مہنگائی ءِ۔ ہنداخہ مجبور ءُ خودکشی کہ مخلوق تیار ءِ، بے روزگاری نا وجہ غان۔ داڑے تعلیم نا ہچ طرف آ ہننگ ٹی افس، ہندا غربت نا وجہ غان ہر کس تینا چنا تے راہی کیک کائک، 100 200 روپی ڈیہاڑی مرے، ننا وخت گدرینگے۔ داسہ زمینداری ہچ افک، علاقہ خنرے، سوراب آن کلغلی اسکا بنجر ءِ، مالو آبادی اسک، وخت گدرینگاکہ، داسہ دیر ئنا ہم بھی قلت ءِ۔ سائیں، مہنگائی بھاز زیادہ ءِ، نن ڈیہاڑی والا بندغ آک بھاز مجبور ان۔ مہنگائی انت کہ مرے، نن حیران ہرا انت ئنا کن تینی، مطلب اوخس ننا ڈیہاڑی ءِ، او مہنگائی اوکا زیادہ ءِ۔ مالو کہ ارے ہنداڑے اسک، نن ڈیہاڑی کرینہ، ہنانہ بارڈر آ یا اینک غریبی کرینہ تو داسہ غریبی انگان ہچڑا اف، بھلا بھلا بئیکاک بسنو، غریبی اف۔ داڑے ہرا کہ ماسٹر اسے، ڈاکٹر اسے، او تینا کاریم ءِ تینٹ کیک، نن غریب آک پاسنگانن، ڈیہاڑی اف۔ مہنگائی ننا ایریا تیٹی بھاز مہنگائی نا وجہ غان تو داڑے ہنداخہ مہنگائی مسنے۔ دا ایریا تیٹی ہرا ننا اسٹوڈنٹ آکو اور ننا تعلیمی ادارہ غاکو، دا بھاز سلنگ ٹی ءُ۔ اور اسٹوڈنٹ آک ڈیہاڑی کننگ نا بھاز مطلب مجبور مسنو ڈیہاڑی کننگ نا انتاتے ٹی۔ تو داڑے ہندنو قابل اسٹوڈنٹ ارے، ہرا کہ بھاز قابل ءُ اور ہرا اسکول آتان فارغ مسنو، ماشاءاللہ بھاز زبردست پوزیشن اسیٹ، لیکن ہیت دادے کہ او ہندا مہنگائی نا وجہ غان دا مونی ہننگ کننگ کپسہ۔ اور داڑے ہنداخہ مہنگائی مالو ہندا سسٹم اسک کہ داڑے دیر سسٹم نظام ہر سسٹم اسک تو کس زمینداری کریکہ، تینا مار ءِ، تینا چنا منا تے خوانفیکہ۔ اور داسہ سسٹم ہندا مسنے کہ ننا ایریا تیٹی دیک زمین نا بھاز شیف اٹ ہنانو اور بھاز کم دیر مسنے۔ بنگورے کہ مخلوق نا پاننگ ہندا ئس کہ مہنگائی کہ ارے کافی ننے پریشان کرے اور حکومت کہ ارے ننے ریلیف ایتے کورونا نا دور ٹی ہرا ننے فنڈنگ آک مسر ہندنو ننے فنڈنگ مرے تاکہ نن تینا وخت ءِ تیر کین۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز۔